Ba bijoba Congress-o dari paiba anga ma·sia. Uarangni somaio, Congress-ni somaio bang·en nigre ka·anirangko man·a. Ian da·o an·chingni Chief Conrad K Sangmani CM ong·ani somaio namnamgipa an·chingna develop-ko ta·raken an·chingna on·aha. Iarangna angade namen ia party-ko angade mitela aro dilgiparangkoba anga dingtangmancha mitela. Ia school-rangko on·anio namen develop-rangko an·ching man·a. Iara an·ching NPP government rikani chasongosa ba somaiosa an·chingna namnamgipa school-rangko an·chingna UP upgrading, an·chingna secondary, higher secondary-ko an·chingna iarangko pick up ka·e an·chingna somaio namgipa an·chingna college-rangko an·chingna on·ako an·ching man·aha. Uandake an·ching ku·chotsan ong·e, mikkangchiba indakgipa an·chingni ja·ku de·anio, an·chingni jak on·anio, baditana an·chingni ku·mongani an·ching songadam mittitikkoba namnamgipa chanchiani gnang ong·e, gisik gnang ong·e, an·ching kamko ka·rimna, an·ching bakrimna, an·chingna indakgipa sal aro somaiko an·chingna on·enga. Ua somaio an·ching indaken mikkangchiba ia party-na dingtang chanchija, an·ching ia dolnan an·ching party-nan an·ching apsan ku·chotsan ong·e kamko ka·rimpana.